Hei, baalah caro ko, kecek. Sanak lah sakik lo ni. Baa kamalah ka baraka lai yo. Kamalah pai mangadu. Ini sadang payah lo. Mintak tolong samo si Robert baa yo. Kalau pandai si Robert nan dimarakai, si Robert, cubolah awak telepon si Robert dulu tu. Mana tahu nyo pandainyo diakai. Eh, latiah badan sepan ni. Eh, sialah, nelpon kini lah. Halo, di ma Robert kini? Ah, apo kaba? Iko Robert ah, dunsanak di kampuang lah sadang sakik lo ah. Iko lah dirawat di rumah sakik. Kalau Robert bisa ndak diakai, tolonglah bara urang di Pakanbaru tu. Tolonglah saketek urang wak nyo. Oh, mode tu. Baa lo caro awak mangecek di rantau ko. Mangadu ka urang rantau, urang rantau susah lo sado eh. Ndak bisa kalau di kampuang tu dia pulo. Cubolah di kampuang tu dulu. Keadaan kami rantau, modenyo yang sanangnyo. Cuman di rantau nyo yang dapek, yang diakai nyo. Kalau di kampuang alah diakai. Di rantau tu lah. Tolonglah bantu setan. Ah, ya, kalau mode tu, bialah awak cubo mangecek samo urang rantau, ah. Bara dapek tu, awak bisa kirimannyo. Ah, iyolah, iyolah. Eh, Ru. Abek. Eh, baa kaba ni? Sehat. Ah, ado carito se, Ru. Apo tu? Ko kan, awak tadi kan dapek telepon dari kampuang. Ah, tu? Ado dunsanak awak sakik surang. Jadi, dalam telepon dunsanak awak tu, keceknyo, mintak sumbanglah saketek surang. Kalau ado, yo bantulah, kalau ndak ado tu baa lai, baa dek Ru? Kalau sumbangan tu di kampuang ndak ado kini doh. Kalau urang kampuang mintak sumbangan mari, sadang manjalan kamari ndak ado doh. Ah, itulah bingung dek Ru kan. Kadang-kadang awak bingung lo awak, katiko nyo sakik, nyo ngadu ka awak. Katiko awak sakik di rantau urang, urang tu ndak pernah awak ngadu, awak ngadu. Kecek lah samonyo, kecek inyo, inyo juo sakik, kantonyo pun sakik juo. Ah, itulah baa dek Ru kini. Kini yang ambo, tugas ambo kini ko, manjalankan amanah urang ko, ado dek Ru, tulihlah di siko, kalau ndak ado, ambo cubo lo tampek urang ciek lai. Pesan awak, baa dek Ru kini? Kecek ndak ado banyak doh, 1000 adonyo. Cubo, sumbarang dulu lah. Pokoknyo adonyo. Ah, ya. Tulih dah, Sar, tulih juo lah di siko. Ndak, iko lah situ nyo lah tu. Ah, suko Robek lah. Eh, kok, iyo, ndak berang mode ko? Ndak berang lo. Oh, iyolah. Iyo, tu mau urang kampuang yo. Kalau sakik, kito pun kamari. Ah, iyolah. Dah, Ru, langkah, baiklah. Eh, salam. Ah, ko, Bang. Ah, ko, Ru, kan. Salam lawat salam. Iko kan ambo dapek kaba angin dari kampuang, Mak. Dunsanak awak ado yang sakik surang. Yo, kalau ado yang Mamak, kalau Mak nyo manyumbang saketek, yo, tulihlah siko. Baa dek Mamak? Indak baa, ado pitih Mak, ado saketek lo, ado. Ha, yo. Ko ka batulih, ko baa ko, Mak? Alah batulih namo. Ha, batulih juo ko, Mak, deh. Ado. Yo. Bara dek Mak ko? Alah, yo, 100, 200? Ah, 200, 2000 lah. 100 lah. Yo, 100 lah. Yo. Oh. Jadi dari Mak 100 dah. Yo, 100. Ah, Mak. Dah, mau diturun, Mak. Kalau ngabah diturun, ya. Ngabah diturun. Tahu, jadi bisa terbantu urang kampuang, sini urang kan sebanyak awak di rantau. Kalau ada tu, turun awak kirim. Iya. Ah, ya, Mak. Pulang dulu. Aja deh. Berarti jalan kah? Iya, Pak. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai di rumah, Kak? Lai. Eh, Kak. Ah, iko, Kak, ambo kan ditelepon di kampuang samo Rudi tadi. Keceknyo, ado salah surang dunsanak awak, kecek surang kampuang. Jadi, urang tu payah mancari dana di kampuang, ndak ado dana doh. Makonyo manelepon ka Pakan. Ka Pakan ko, yo mintak sumbanglah saketek surang, baa dek Kakak? Batua, Kak? Yo, baa dek Kakak tu? Doh, ceramah, Bu. Ha, apo tu, Kak? Ibu buka kantor aja. Katiko inyo sanang, minta kana jo kami. Katiko susah, minta bantuan sakai ko lai. Ah, iyolah. Kalau manuruik Robert, baa tu? Ka diagiah ka baa ko? Yo, kalau bagian ambo dak kana. Yo, nan alah-alah tajadi, memang batua. Contohnyo, urang kampuang tu pai marantau ka Pakan kamari, atau pai main awak tapi. Yo. Pulang ka kampuang, wak agiah, gitu. Wak agiah lanjuik jalan. Yo, batua. Awak pai ka kampuang, pai babaliak awak ka rantau bagian. Yo. Jan ka mambasokan ongkoh, mambasokan aku, aia putiah sagaleh dak tabaso. Nah. Batua, itu Robert tadi. Jadi itu awak ni kan, tugas awak kan, dek, gitu kan, no. Ambo manjalani sajo, baa dek Kakak? Kalau den dak ado den doh, den ndak ka maagiah-agiah. Jadi, den yo ka bagi apa gora? Ndak. Ah, yo. Aden lah 2 taun den pulang. Marasai jo den laki bini, mangadu ka urang tu. Diacuan den doh. Eh, sudah ka doh. Iko den sanang sakai ko, nyo mangadu ka den. Sabuik ka, den indak ka mambantu lah. Karano tu sesen pun dak mambantu. Buik kan? Kela Robert, sabuik kan? Jan telepon-telepon den, den hubungi kami. Dah. Iyo, kalau itu kata Kakak, iyolah. Cuba lihat lampu dulu, kan. Ya. Cuba alai, kan. Mungkin Robert lupa dah. Ndak, saya mau buru-buru, kan. Iyolah. Ya. Kalau ke jalan lah, tempat siapa, lah ada di Cebu. Iya, iya. Kalau ini mak ini lah, no. Ini Kakak, kan. Ya, kalau mode tu Kakak, awak paham, kan, tuh, Kakak, iya, sama. Ekonomi awak di rantau tu kan lah model ekonomi, iyolah, ajar, ya kan? Iyolah. Ah, ya. Iyolah, Kak, baliak pulang dulu, Kak, deh. Iya, kasih kabar, Kak. Ah, iyolah, Kak. Iya. Iya. Oh. Iya.